Gur Mearen, lef Lönslir. Deling es di 20. Februari 2018. Ja, en wan di Wārel fol fan Düüweln wiar, sa wel wü dach üüs Grat iit. Üüs Grat, dit es wat Gurs. En ali wü haa dit Guri. En dit sjocht em al. En dit es bluat maaket fan Bokweeten en Sultaninen. En wan em diar man sa'n Teler fan her heer, da heer em di hiili Dai noch. Em ken wat iit öntwesken, man nöörig es dit ek. Ja, en da jeft er en gur Kop Kofi tö. Ön min nii E-Bike-Kop. Ja, en hurling dit maaket uur, dit weegi wü, wan wü muar Rüm her haa. Faarwel, en wech me't Snak nü. Nü wel ik weegi, hurling di Grat maaket uur. Dit es üüs Skötel, diar haa ik forbrükt. Diar kumt en Liter Weeter iin. Da haa ik sa'n Pöös Bokweeten. 500 Gram. En tau Pöösen fan 200 Gram Sultaninen. Of Rosinen, of wat I mai, ek. Dit es ja forskelig. Plumen gair uk. Dit es fuar di Swethair en di Smaak. En dit niist es en Stang Kaneel. Kumt diar uk me iin. Ja, dit let ik nü āpgung, ek, en wan dit klaar es, da kumt di üđer Liter Weeter diar me iin. En da es dit klaar. Dit stel ik nü jen Dai wech. En üs dit aliwegen es, her ik en üđer Taacht. Ik kööki dit Kaneel en bet üt, me dit Weeter fan di Grat, en da kumt dit diar bi iin. Ja, en achterön, wan dit klaar es, uur dit sa ön Gleesen omfelt, en da ken em ark Dai of ark Mearen sa'n Glees nem, en ön Teler haui en iit. Let juu dit gur smak.